Jơ 'nâu pinh bơ̆n wang pơih hơdai hơmĕnh nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Luka chăl 19. Pinh đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh trong 10. Luka chăl 19 trong 1 truh trong 10. Inh đŏk bơ̆n wang hnhoi hơdai. Yêsu drong mơ̆t tơ pơlei Jêrikô. Tơ pơlei ei đei minh 'nu bơngai pơgơ̆r gah tơdrong iŏk jên thuê̆. Măt sư Sachê, sư mơdrŏng tih tơpă, sư wă lăng hơbŏ Yêsu thoi yơ, yua kơ sư ưh tam lah ƀôh. Mă lei sư ưh kơ gơh ƀôh yua kơ sư bơngai kơđeh. Thoi noh na sư kơdâu ploi hơdrol kơ đe, hao tơ kơpal 'long hue tơ teh wă kơ gơh ƀôh Yêsu. Lăp Yêsu truh tơ noh, Yêsu ngơk lăng tơ kơpal 'long na khan: Ơ Sachê, ih jur tĕnh, inh wă mơ̆t pơdơh tơ hnam ih năr âu. Na Sachê jur hloi đơ̆ng 'long, hloi anhăk ba Yêsu năm tơ hnam sư. Sachê 'nă hal jơhngơ̆m sư hiôk chơt tơpă. Đĭ đăng kơ đe ƀôh tơdrong 'noh na chă pơma kơdih khan: Liliơ Yêsu bơih khan mơ̆t sŏng sa tơ hnam bơngai yoch? Na Sachê iung khan kơ Kră Yang Yêsu: Ơ Ƀok, dôm mŭk tơmam inh âu, inh wă asong kơ lu bơngai dơnuh hin minh puăt, păng lu bơngai mă inh pơgŏ iŏk jên, tơmam sư, inh gô tơwih ăn kơ sư lơ hloh kơ đêl inh iŏk puăn hơtăl. Yêsu khan kơ sư: Năr âu Ƀok Kei-Dei pơklaih hnam tơnŏ iĕm bơih, na ih mă đe jô̆ thoi noh, ih kư̆m kon sâu Abraham thoi đe noh mơ̆n. Inh Kon Bơngai jur tơ ala teh âu wă chă lu bơngai mă kuăl kơ trong wă pơklaih yoch sư. Kơplah bơ̆n oei dơ̆ng 'nâu, pinh bơ̆n đŏk hơdai lăm trong tơm, lăm Jêrêmi chăl 29, trong 13, đei bơngai pơchrang tơ hnăp bơ̆n 'nâu, bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Minh, ƀar. Lu iĕm gô chă inh păng gơh tơƀơ̆p, tơdah lu iĕm chă inh hăm đĭ jơhngơ̆m. Pinh bơ̆n chĕng hơdai. Kơkuh kơ Ih Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Ih Kră Yang mă ƀĕnh tơdrong 'mêm mơnat. Ih Kră Yang mă ƀôh băt tơdrong arih kon bơngai, kon bơngai nhôn yak năm jang pơm rim năr rim jơ phŭt. Thoi lăm jơ pơgê 'nâu, Ih kư̆m oei hơdai, Ih kư̆m chông hnhăk đơ̆ng dih kâu kon mă đĭ đăng lu khul bơngai lui gơh truh tơ hnam kư̆m kơkuh kơ Ih 'nâu. Thoi lăm jơ phŭt 'nâu nhôn đei kơtơ̆ng bơih, đei bơngai đŏk nơ̆r Ih kư̆m rơđah đăl. 'Noh dơ̆ng kon wă đei tơgŭm klaih song nơ̆r Ih 'nâu, hrăp pơhrăm hơdai 'nâu, pă mơ̆n nhôn wă đei kơtơ̆ng nơ̆r Ih 'nâu, tơdrong kơnê̆ sư wă pơgăn nhôn, wă pơtuah nhôn, pơm kơ nhôn đei jơhngơ̆m gleh lap, pơm kơ lu nhôn 'maih tep, pơm kơ nhôn chĕng tơ nai, ưh kơ đei wă mơ̆ng nơ̆r Ih 'nâu. Pinh tơdrong sih mơyang pran kơtang đơ̆ng Yang Bơhngol Ih tơgŭm ăn, bơ̆ jang rim 'nu jơhngơ̆m lu nhôn, pơih jơhngơ̆m lu nhôn, wă kơ nhôn đei nơ̆r Ih 'nâu, nhôn sa nơ̆r Ih 'nâu, 'noh pơih kơ̆l ngok nhôn wă tơguăt, wă nhôn chĕp răk nhôn hơrih, pơm kiơ̆ đơ̆ng nhôn kơdih hnam tơnŏ nhôn tơgŭm kơ bơngai nai dơ̆ng. Inh gơnang Ih oei hơdai lăm jơ 'nâu, krao khan yua anăn Ih Kră Yang Yêsu Krist. Pinh đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n oei. Bơ̆n đei pơma tơnuh hơdai tŏ sĕt. Drŏ hloh inh kơkuh yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Kơkuh kơ ƀok pơtho. Kơkuh kơ thây, bơngai bơ̆ jang lăm hnam kư̆m 'nâu, dah bơngai bơ̆ jang rim pơlei lăm pêng tŏ anih kư̆m 'nâu. Truh kơ khul bơngai lui, mơnê kơ đĭ đăng 'nhŏng oh khul bơngai lui bơ̆n. Pinh mơnat wă inh đei tơgŭm nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hnam kư̆m 'nâu, tơgŭm bơ̆n 'nao minh 'măng. Inh ƀlŏk bơngai năr 18, khei 8, sơnăm 2024, inh gŭm lăm noh pinh Ƀok Kei-Dei mơnat. Nơ̆r ƀơ̆r pơma, bơngai 'lơ̆p, pơma na ưh đei thoi bơngai 'lŏ kră, pơma nhen thoi ưh đei tơproh. Pinh mơnat đơ̆ng khul bơngai lui bơ̆n. Wă nơ̆r pơma. Mơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, thoi ƀok pơtho, sư đei tơlĕch hăm thây bơngai bơ̆ jang. Sư tơchĕng hăm wă lăm tơluch lăm khei 6 'nâu wă kơ inh đei gơh kư̆m hơdai bơ̆n thoi 'nâu, lu sư đei pơđâu hơdai. Đơ̆ng sư pơđâu hơdai 'noh, kư̆m hơdai wă minh khei bơih. Mă ƀok tho krao inh na đơ̆ng năr 9 khei 6 'nâu, ngày mùng 9 tháng 6 'nâu, sư krao inh kiơ̆ pơgê. Na inh kư̆m tơchĕng tep kơmăng chăng hơdah. Pă mơ̆n tơdrong hlôh wao gơh gê na, ưh kơ đei thoi lu bơngai mă hŏk lăm lơ, lăm jrŭ. Yua kơ Ƀok Kei-Dei sư krao, dang yua gŭm tơdrong jang sư. Bơnê kơ ƀok tho, bơnê hnam kư̆m pơlei Bơ̆r Dôr bơ̆n. Wă kơ bơ̆n krao khan gŭm tơ anih inh noh, thoi đei bơngai mă đŏk roi krao khan 'nâu bơih, pă anih noh tră Yuăn ăn kon đo đĕch. Nhen thoi sa tơmam hơrăng ưh tam mă gơh lah đĕch. Wă kơ bơ̆n krao khan. Jê̆ bơ̆t bơ̆n noh ră. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n wă đei pơhrăm hơdai mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm jơ 'nâu, inh pinh đŏk plơ̆k dơ̆ng trong tơm, lăm Jêrêmi chăl 29 trong 13 noh. Lu iĕm gô chă inh păng gơh tơƀơ̆p, tơdah lu iĕm chă inh hăm đĭ jơhngơ̆m. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Thoi lu bơngai hơdrol sơ̆, thoi Ƀok Kei-Dei sư đei tơbăt kơ ƀok Jêrêmi. Thoi ƀok Jêrêmi kư̆m tai đei gŭm tơƀôh kon pơlei sư athei chă Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Pă mơ̆n, sư kư̆m tai ba truh kơ lu bơ̆n dang ei lơ mơ̆n. Thoi lu bơngai hơdrol sơ̆, thoi lu bơngai mă bơ̆n băt ei, lu bơngai Israel mă pơm nă tơ dêh Babilôn sơ̆, lăm noh pơtao Pharaôn pơgơ̆r lu sư, lu sư pơm nă kư̆m dah đunh hrĕng hnăm, Ƀok Kei-Dei kư̆m krao ƀok Môis, yua ƀok Môis, đơ̆ng noh dơ̆ng gơh gŭm tơƀôh kon pơlei sư, sư tơchĕng wă wih chă Ƀok Kei-Dei, đơ̆ng Ƀok Kei-Dei kư̆m pơklaih lu sư, dŏng lu sư, đơ̆ng lu sư mă chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m noh, đơ̆ng mă anih Pharaôn noh, gơh yak hlôi đơ̆ng dêh Êyiptơ noh. Noh dơ̆ng thoi ƀok bu, đei bơngai đŏk hei bơih, ƀok Sachê, ƀok Sachê noh pơma khan thu thuế đĕch. Noh thu thuế đơ̆ng lu bơngai mă Do Thái noh. Sư noh nhen thoi sư jang tơgŭm bơngai mă Rôm đĕch, ƀok Sachê noh. Noh bơ̆n băt ei mưh bơngai mă sư pơgơ̆r gah iŏk jên thuế na, bơngai khăm wă 'lơ̆ng ưh kơ đei ôh. Na, dah mă lăm dêh char Rôm athei sư na, kon pơlei pơyơ̆r ăn kơ thuế, ya 1000, mă lei mă sư khan 2000, 3000 noh, lăm sư, lei kơ bơ̆n băt bơngai mă iŏk jên thuế noh, thoi ƀok Sachê noh, jing sư mơdrŏng tih tơpă. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na, lu bơ̆n dang ei, lu bơ̆n hăm wă chă Kră Yang ưh? Thoi bơ̆n wă đei pơhrăm lăm jơ 'nâu, thoi bơngai Israel dah ƀok Sachê noh, đơ̆ng inh păng đĭ đăng rim 'nu lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n, na, tơchĕng kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh, thoi đei bơngai pơchrang mă tơ hnăp bơih, kơ̆l ƀai khan chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m. Lơ đei pêng tơdrong. Mă minh noh, chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m noh, mă minh noh, yua kơ kiơ chă Kră Yang. Mă ƀar, pơm thoi yơ chă Kră Yang wă kơ tơƀơ̆p. Mă tuch luch noh, lĕch yua đơ̆ng chă Kră Yang noh. Bơ̆n plơ̆k dơ̆ng. Chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m noh, mă minh, yua kiơ chă Kră Yang. Inh pinh đŏk dơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm trong 1, trong 2. Yêsu drong mơ̆t tơ pơlei Yêrikô. Tơ pơlei ei đei minh 'nu bơngai pơgơ̆r gah tơdrong iŏk jên thuế, măt sư Sachê, sư mơdrŏng tih tơpă. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Thoi đei roi noh hei, bơ̆n kư̆m đei kơtơ̆ng bơih. Ƀok Sachê noh, sư băt Kră Yang noh gơh pơm tôm tơdrong. Inh pinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Luka chăl 18 trong 27 noh. Yêsu khan, mă dôm tơdrong kiơ kon bơngai ưh kơ gơh pơm, Ƀok Kei-Dei gơh ngăl. Bơngai bu Ƀok Kei-Dei mơnat, bơngai noh gơh mơ̆t. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Thoi bơ̆n pơma plơ̆k dơ̆ng inh roi noh hei, ƀok Sachê sư băt Kră Yang ƀôh lăm tơdrong hrih sư, lăm tơdrong jang pơm sư. Bơ̆n băt lăm âu nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh. 'Măng mă dôm mă Kră Yang Sư mơ̆t tơ pơlei Jêrikô 'nâu, 'nâu 'măng mă pêng bơih, Sư mơ̆t tơ pơlei Jêrikô 'nâu. Lăm noh hloi Sư năm mơ̆t tơ pơlei Jêrusalem noh, wă na 'măng tuch luch hloi mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Thoi lu bơngai kơtul kơhlôh kơwao khan. Inh pinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Hri Sô 53 trong 1. Lu bơngai kơtul kơwao khan lăm jơhngơ̆m sư ưh kơ đei Kră Yang Ƀok Kei-Dei, lu sư răm ƀăm, pơm kơnê̆ krưp, ưh kơ đei bu pơm 'lơ̆ng. Lăm noh kon pơlei sư ưh kơ đei bơngai bu wă 'maih chă tơdrong 'lơ̆ng. Bơngai mă ưh kơ wă lui sơng iŏk Kră Yang. Lu bơngai noh, bơngai răm ƀăm dêh. Kră Yang gô hil sư, phak kơ sư. Thoi ƀok Sachê noh, sư băt dih sư minh 'nu bơngai răm ƀăm dêh. Minh 'nu bơngai mă yoch kơnê̆ dêh, mă gơ̆r gah iŏk jên thuế 'nâu. Lơ âu, ră Yuăn pơma thuộc thể, gah chĕch kar sư. Thoi ƀok Sachê bơ̆n pơma plơ̆k dơ̆ng sư minh 'nu bơngai mă mơdrŏng dêh. Mă lei gah bơhngol sư, sư ưh kơ đei mơlâu ôh, sư chă Kră Yang. Lơ âu hăm pinh hăm yua kiơ chă Kră Yang. Yua kơ Sachê sư băt sư minh 'nu bơngai yoch. Sư băt Ƀok Kei-Dei wă gơ̆r lăm chăl arih sư. Nhen thoi wă pơrăm lăm chăl arih sư. Sư ƀôh thoi noh bơih, sư ưh kơ đei mơlâu tơdrong sư chă Kră Yang noh. Na lu bơ̆n thoi yơ, bơ̆ đơ̆ng inh rim 'nu kơ lu bơ̆n? Bơ̆n chă Kră Yang thoi yơ bơih? Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m. Noh mă ƀar dơ̆ng, pơm thoi yơ chă Kră Yang wă kơ tơƀơ̆p. Inh pinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei trong 3, trong 4. Sư wă lăng hơbŏ Yêsu thoi yơ, yua kơ sư ưh tam lah 'bôh. Mă lei sư ưh kơ gơh 'bôh, yua kơ sư bơngai kơđeh. Thoi noh na sư kơdâu ploi hơdrol kơ đe, hao tơ kơpal 'long hue tơ teh wă kơ gơh 'bôh Yêsu. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Bok Sachê noh, sư băt Kră Yang gơh pơm tôm tơdrong. Sư băt khan Kră Yang wă năm mơ̆t tơ pơlei Jêrikô noh. Năm trong noh, sư tơchĕng ôh Kră Yang Yêsu, sư wă 'maih lăng hơbŏ Kră Yang Yêsu thoi yơ. Ô, muh măt Kră Yang Yêsu thoi yơ kih. Chă sư tơchĕng thoi noh. Mă lei noh, lăm noh tơdrong kiơ pơgăn sư? Lăm pơgăn sư noh yua sư bơngai kơđeh. Sư bơngai kơđeh. Lê̆ sư wă lăng Kră Yang Yêsu noh sư ưh kơ đei bang, ưh kơ đei 'bôh, yua lơ bơngai hơdrol kơ sư bơngai kơjung. Mă lei sư ưh kơ đei khan ô lê̆ hloi ôh. Sư hơdrin chă chur. Đơ̆ng noh dơ̆ng sư hơdrin chă lĕch trong chiêng yơ noh sư gơh hlôi đơ̆ng khul bơngai tơpôl noh jing sư kơdâu tơ hnăp 'bôh tơm 'long tŏk hao kơpal tơm 'long. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm tơdrong arih lu bơ̆n, tơdrong kiơ pơgăn lu bơ̆n? Thoi 'bok Sachê khan yua kơ sư bơngai kơđeh. Na bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n chă Kră Yang noh. Pă mơ̆n, dang ei kiơ̆ kơ Yuăn khan thoi 4.0, dah mă 5.0 đei. Bơ̆n lăng mŭk tơmam, bơ̆n roi đei, roi lơ. Pă mơ̆n, wă kơ bơ̆n krao khan, tơ anih inh noh, bơngai bơ̆ jang hoh hoi noh, đơ̆ng 4, 5 tơ̆n kaphê. Na lu bơngai đei đơ̆ng 10 tơ̆n, loi kơ 10 tơ̆n. Mă lei tơdrong bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, tơdrong krao khan tơ'bưh, hơdai 'Bok Kei-Dei hŏk pơhrăm, ưh kơ đei wă 'maih chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m. Nhen thoi khan ô hơdai hơnăn khul bơngai lui, ô hơnăn bơngai bơ̆ jang đĕch. Wă kơ bơ̆n tơchĕng tơdrong mă pơgăn gah sơkar bơ̆n jơl hăt phat ol rim năr. Ưh kơ đei bơngai bu wă weh bơ̆n hơrih lăm hnam tơnŏ bơ̆n, hơrih dai lăm kon pơlei bơ̆n kư̆m dai wă kơ đei ngăl. Mă lei tơdrong pơgăn bơ̆n noh wă kơ bơ̆n drol hloh bơ̆n hli yom kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n chă Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă drol hloh. Thoi Sachê noh, sư ưh kơ wă kơ tơdrong mơdrŏng mă tơgar iŏk bơhngol sư. Thoi 'bok Sachê noh, sư ưh kơ wă kơ tơdrong mă mơdrŏng tơgar iŏk bơhngol sư. Inh pinh đŏk trong 4 hei. Thoi noh na sư kơdâu ploi hơdrol kơ đe hao tơ kơpal 'long hue tơ teh wă kơ gơh 'bôh Yêsu. Sư hơdrin tơpă chă Kră Yang, sư gơh 'bôh Kră Yang Yêsu. Sư 'maih tơ'bơ̆p Kră Yang Yêsu. Tơdrong pơgăn bơ̆n noh, bơ̆n pơma plơ̆k tơ̆ng, ta Yuăn pơma nan đề lơ dêh. Pinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng thoi 'bok Sachê noh sư chă Kră Yang wă kơ tơ'bơ̆p noh, mă tuch luch, mă pêng noh, lĕch yua chă Kră Yang noh. Bơ̆n lĕch yua đơ̆ng chă Kră Yang noh. Inh pinh đŏk trong 5, trong 6 nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăp Yêsu truh tơ noh, Yêsu ngơk lăng tơ kơpal 'long na khan: "Ơ Sachê, ih jur tĕnh, inh wă mơ̆t pơdơh tơ hnam ih năr âu." Na Sachê jur hloi đơ̆ng 'long, hloi anhăk ba Yêsu năm tơ hnam sư. Sachê 'nă hal, jơhngơ̆m sư hiôk chơt tơpă. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă tơdrong mơsêh Kră Yang 'bôh băt lê̆ bơih. Mă lei, tơ nơ̆r Yuăn pơma na: hành động đức tin. Wă đon lui 'bok Sachê noh. Kră Yang sư 'bôh 'bok Sachê chă sư đĭ jơhngơ̆m. Na Kră Yang sư athei Sachê jur đơ̆ng kơpal 'long noh, khan ih jur tĕnh, inh wă mơ̆t pơdơh tơ hnam ih năr âu. Thoi trong 7, trong 10 inh pinh đŏk. Đĭ đăng kơ đe 'bôh tơdrong noh na chă pơma kơdih khan: "Liơ Yêsu bơih khan mơ̆t sŏng sa tơ hnam bơngai yoch?" Lei nơ̆r Kră Yang Yêsu khan: "Inh Kon Bơngai jur tơ teh âu wă chă lu bơngai mă kuơl kơ trong wă klaih yoch sư. Yua kơ lu bơngai Sađusê, bơngai Pharisi, lu bơngai mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu sư đei pơma khan Kră Yang Yêsu mơ̆t sŏng sa hơdai bơngai mă yoch kơnê̆ noh. Lei Kră Yang Yêsu khan sư jur tơ teh đak noh, sư chă lu bơngai mă kuơl trong, wă bơngai mă yang kơnê̆, yang Satan, oei pơm kơ lu măt sư bul ưh kơ đei ƀôh Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh pơma na hành động đức tin, đon lui ƀok Sachê noh. Đơ̆ng noh, thoi trong drâu na, Sachê sư kiơ, sư pơm kiơ̆ dôm tơdrong mă đêl khan na. Yua sư chơt hiôk Kră Yang mơ̆t sŏng sa hơdai hăm sư noh. Na Sachê sư pơm kiơ̆ dôm tơdrong mă đei khan noh. Thoi trong hngam noh, inh pinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Na Sachê iung khan kơ Kră Yang Yêsu: "Ơ Ƀok, dôm mŭk tơmam inh âu, inh wă song kơ lu bơngai tơnuh hin minh puăt, păng lu bơngai mă inh pơgŏ iŏk jên tơmam sư, inh gô tơwih ăn kơ sư lơ hloh kơ đêl inh iŏk puăn hơtăl." Na, noh nơ̆r ƀok Sachê, jơhngơ̆m sư pơm kiơ̆ hloi, jơhngơ̆m sư hiôk chơt. Noh bơih tơdrong mă sư tơbral. Sư iŏk jên noh sư gŭm lu bơngai mă tơnuh hin minh puăt. Na sư 'mong kơ đêl bơngai mă sư pơgơ̆r iŏk jên thuê̆ noh puăn hơtăl dơ̆ng. Noh bơih sư tơbral tơpă, đĭ jơhngơ̆m sư chă Kră Yang. Na lu bơ̆n, bơ̆n tam đĭ jơhngơ̆m thoi ƀok Sachê noh ưh? Sư chă Kră Yang noh. Pinh rim 'nu kơ lu bơ̆n, tơdrong kiơ oei pơgăn lu bơ̆n, lăm tơdrong yoch kơnê̆ bơ̆n pơm. Mă lei kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei ƀôh băt, mă lei Kră Yang ƀôh gah lăm, thoi ƀok Sachê noh. Kră Yang Sư ƀôh gah lăm, đon lui sư chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m tơpă. Mă lei lu bơngai khan Kră Yang Yêsu mơ̆t hơdai sŏng sa bơngai kơnê̆. Noh lu bơngai mă ưh kơ wă tơbral tơpă. Dah bơ̆n thoi noh, bơ̆n ưh kơ đei wă chơt hiôk ôh. Thoi trong drâu bê noh. Sachê hơnă hal jơhngơ̆m sư hiôk chơt tơpă. Inh pinh đŏk dơ̆ng trong sĭn nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh. Yêsu khan kơ sư: "Năr âu Ƀok Kei-Dei klaih hnam tơnŏ iĕm bơih, na ih mă đe jô̆ thoi noh, ih kư̆m kon sâu Abraham thoi đe noh mơ̆n." Trong drâu bê noh, Sachê hơnă hal jơhngơ̆m sư hiôk chơt. Yua Kră Yang Sư khan ih kư̆m kon sâu ƀok Abraham mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă mơ̆n, thoi thây Blŭp ta đei kư̆m hơdai bơ̆n tơ âu. Inh wei 'blŏk sư đei tơgŭm nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m hơdai đunh hnăm. Sư khan đơ̆ng char gơ̆p truh kơ kon Yuăn, đơ̆ng kon Yuăn, kon Jrai, kon Jrai, kon Bơhnar bơ̆n tuch luch noh, bơ̆n huay tơrŏng noh, thoi nhŭng kŏ iĕr. Mă lei Kră Yang Sư mơnat kơ lu bơ̆n, mă bơ̆n 'nguaih kơ bơngai Israel. Sư kư̆m 'mêm bơ̆n dah bơ̆n lui sơng iŏk Sư, bơ̆n chă Sư. Noh, Kră Yang kư̆m jô̆ bơ̆n kon sâu ƀok Abraham, ƀok Isăk, ƀok Yakôb mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n đei pơhrăm hơdai pơma hơdai lăm jơ 'nâu. Chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m đei pêng tơdrong noh hei. Yua kơ kiơ chă Kră Yang? Mă minh noh, mă ƀar dơ̆ng pơm thoi yơ chă Kră Yang wă kơ tơƀơ̆p, mă tuch luch noh lĕch yua đơ̆ng chă Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, thoi ƀok Sachê noh sư kiơ, sư iŏk đon hla, ƀơ̆t hơnăp bu, ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu. Sư ưh kơ wă kơ lê̆ tơdrong mă mơdrŏng sư noh tơgar iŏk pơhngol sư. Wă kơ lu bơ̆n kư̆m thoi ei mơ̆n, wă kơ huay kơ đei tơdrong 'maih wă bơ̆n, tơdrong sĕch akar bơ̆n, tơdrong chĕng kơnê̆ ưh 'lơ̆ng bơ̆n, tơdrong hrih lu bơ̆n ưh 'lơ̆ng rim năr rim jơ phŭt. Wă kơ huay đei tơdrong kơnê̆ tơgar iŏk pơhngol bơ̆n ei. Pinh Kră Yang tơgŭm đơ̆ng inh đĭ đăng rim 'nu kơ lu bơ̆n đei kơtơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh. Pinh Yang 'Lơ̆ng chông nhăk rim 'nu kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m, bơ̆n gô ƀôh dêh char Sư thoi ƀok Sachê noh jơhngơ̆m sư chơt hiôk hơnă hal, yua kơ Kră Yang Yêsu klaih yoch sư hnam tơnŏ sư, kư̆m jô̆ sư kon sâu Abraham, wă kơ bơ̆n kư̆m lơh lăi bơ̆n lui, bơ̆n chă Kră Yang truh năr tôch, dah mă Kră Yang lăp đon jơ phŭt hơyơ, bơ̆n gô đei tơdrong hrih lăm Kră Yang. Inh pinh đŏk dơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm trong tơm noh. Lu iĕm gô chă Inh păng gơh tơƀơ̆p, tơdah lu iĕm chă Inh hăm đĭ jơhngơ̆m. Bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei.